कई तम दो 10-10 बीघा जमीन लोगा? अरे तम लेके बता जो, कसे लो तम 10-10 बीघा, तमारे कितना? अरे सुन ले रे, मर मुर जाएगो तू म्हारा हाथ। अरे देख, हम दो मिलकर अरे थारा औलाद, अरे, अरे काय के लिए लड़ रही है? मर मुरा जाओगा, हटो अलग तुम। अरे दाई जी, कई हट जाए अलग, तम इनी हमारी जमीन को बंटवारो कर दो, या तो हमारा हाथ से कई का दिन ये निपट जाएगा, नी तो ये हमारे निपटा देगा एक आधा के। अरे तमारा दोई के तो आज निपटा ही दूंगा मैं। दाई जी, कई के रे मालूम भी है? कई के हम दोई 10-10 बीघा जमीन लांगा। अरे मैं पागल है कि जो 5 बीघा जमीन लूंगा? तम दोई के तो निपटा ही दूंगा आज। अरे रुको जरा तम, रुको, मैं कई ना कई सोचूं। अरे हाँ, सोच लो, सोच लो, नी तो आज तमारा तीन छोरा में से एक छोरो कम हो जाएगो। अरे नी, नी, सोचूं मैं कई ना कई, कई करूं। सुनो घिसीलाल बा, तमारी पूरी जमीन दो बार नाप दी मैंने, पूरी 25 बीघा है बराबर। पण म्हारे एक बात समझ में नी आ री, तमने तमारी जमीन दो बार क्यों नपवाई? कई बाउंड्री करवाने को विचार है कई? अरे नी पटवारी साहब, मैं कई बाउंड्री बाउंड्री नी खिंचवाऊं। मैं तो इन औलाद हुन का चक्कर में परेशान है, ये रोज का रोज लड़ता रे, बोले कि बंटवारो कर दो, बंटवारो कर दो। तो आज तमे बुला के नपती करा ली, अब बंटवारो कर दूंगा मैं, जितनी भी इनका हिस्सा में आएगी तीने के बांट दूंगा। अरे घिसीलाल बा, इनांग आओ, म्हारी मानो तो सारी जमीन इनका नाम से मत करो। आजकल की औलाद हुन को कई भरोसो नी, कल में कदे तमारे घर से निकाल दे धक्का मार के। अरे पटवारी साहब, तम कई सिखा रे म्हारे दाई जी के यार, तमारे कई करनो उसे? अरे नी, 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 म्हारे कई नी मतलब, तम तो चलो आज ही कर दो इनका नाम से तहसील में, चलो, चलो। हाँ, चलो। अभी मजा आएगा ना भिड़ू। सुनो रे, अपनी तीन ही भाई की जमीन अब बट गई है बराबर बराबर। अपना कने 8 बीघा 2 बिस्वा जमीन आ री है। अब अपना कने तीन भैंस और है, तो तीन भैंस को बांटो और कर लां, चला दाई जी कने। हाँ, चलो, तीन ही भाई के एक एक भैंस हो जाएगी। हाँ। रुको जरा। सुनो दाई जी, अब जमीन तो बट गई हमारी तीन ही भाई की, अब तीन भैंस और है, इन तीन भैंस में से और बांटो कर दो हमारो। अरे, यो भैंस को बंटवारो तो बाद में कर लीजो रे। अरे, मैं 2-3 दिन से बीमार पड़्यो है, पहले म्हारो इलाज तो करवा दो रे। अरे, तू बड़ो है घर में, तू ही करवा दे। अरे दाई जी, 2-3 दिन को ठंड देखियो कितनी जोर से पड़ री हो, तमारे ठंड चिपक गई होएगी, म्हाकन टाइम नी है तो। टाइम नी है थारा कने। अरे तू ही करवा दे रे इलाज। अरे दाई जी, मैं तमारो इलाज तो करवा देतो, पर इने सारा पैसा रखे गोदरेज में, और गोदरेज की चाबी तमारी लाड़ी कने, और तमारी लाड़ी गी सकरात करने को मायका। अब तमारो इलाज कास करो मैं? अरे तू ही करवा दे रे इलाज। अरे दाई जी, ठंड में सब बीमार पड़े हैं, तमे अभी डॉक्टर कने लेके जम्मत 500 रुपया फीस ले लेगो, अन 2-3 हजार रुपया की दवा गोली टिका देगो, असे पड़े रहो, 2-4 दिन में हो जाओगा सही। चलो रे, भैंस को बंटवारो तो बाद में करवाएंगा ही, सही हो जाएगा जदे। अरे बेटा हुन, सुनो तो। और दाई जी, अब हमारी तीन की जमीन बट गई है, अब तमारी एक भी नी सुनांगा हम। अब तमारे यहाँ की जगह रेबा में ज्यादा दिक्कत आ री नी, तो चल जाओ गांव का घर में, उना खंडर में हो रीजो। रुको जरा। अरे रुको जरा, इनांग आओ, क्यों घिसीलाल बा, मैंने सही की थी नी कि आजकल की औलाद हुन को भरोसो नी है। ये तो ठहरे अनपढ़, वो तो अच्छो रे, इनका नाम से नकली रजिस्ट्री करवाई थी, असली जमीन तो अभी भी तमारे नाम से है। ये लो कागज। कई, कई दाई जी, कई कह रहे हैं पटवारी साहब कि हमारे नाम से अभी जमीन नी हुई? अरे हाँ बेटा, अभी मैंने तमारा तीनी का नाम रजिस्ट्री नी कराई है। ये तो हमारा पटवारी साहब बहुत अच्छा है, इनने म्हारे सुझाव दियो थो कि 1 महीना तम नकली रजिस्ट्री करके देख लो, कभी तमारी औलाद हुन रंग नी बदले नी तो असली रजिस्ट्री करवा दीजो। मगर बेटा हुन, तमने तो 10 दिन में ही रंग बदल दिया रे। अरे दाजी, नी बदलियो हमने रंग, हम तो एक्टिंग कर रहा था सब। क्यों भैया? अरे बेटा, एक्टिंग तो मैं भी कर रियो थो, मैं भी कई बीमार बीमार नी है। अरे तम इना घर के छोड़ के चल जाओ, तीनी का तीनी, उना गांव का खंडर में म्हारे पहुंचा रिया था नी, अब तम तीनी रीजो वहां। जा रिया कि नी जा रिया तमारी?